Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, los afiliados, líderes y lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Tü EPSI kat Anas Wayuu, seenajirüin jia jüpüshua'aya wayuukana süpüla eeinjanain jia sünain aapajaa süchiki soo'opünaa shi'yataain Anas Wayuu so'u juyakat 2019. Ee'iyatüneerü sulu'upünaa tü kachueera Facebook Live münakat so'u ka'i 10 nükalia chi kashikai septiembre, las 8 watta maalü. So'u ka'ikat tia, aküjainjana waya süchiki tü wa'yataain müle'uyuukat maa aka saa'in sukuaippa tü a'yatawaakat süpüla e'rajaanaa, aküjaa süchiki neerü antakat otta ojuittakat, otta jukuaippa sümaa eeinjanain jia wa'aka süpüla talatüin jaa'in sümaa tü a'yatawaakat. Süchiki tü e'reje'erüle eekat wamaa, otta müsia waneeirua a'yatawaa eekat wama'ana. Wa'atapajüin jia süka ja'ijaain jütüjaain saa'u tü a'yatawaakat, otta müsia wa'atapajüin pütchi jünainjeejatü, sünouktainjatkat atüma wa'yataain, otta lotüinjatüin shia ji'ipajee jüpüshua'aya. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Hoy hablaremos del salubrista y el rol tan importante que ha desempeñado para llevar y practicar mensajes de salud con el propósito de ayudar a las comunidades indígenas. Para hablar de ello hemos invitado a Sonia Urariyú. Ella es wayuu, enfermera y jefe de salud pública de la IPS Asocabildos. Watta maalü jümüin jüpüshua'aya. So'u ka'ikat tüü, aashajaainjana waya soo'opünaa na'yataain na wayuu achajaakana sukuaippa noumain süpüla anaa. Süpüla aashajawaa nachiki na wayuukana, shiainjatü wane jiet wayuu, enfermera shia, shia shikiisükat tü aa'inmajawaakat suulia ayuulii, a'yataasü sulu'u tü IPS kat Asocabildo. Sünülia Sonia Urariyú. Sonia, además de resaltar el Día del Salubrista, que se celebra el 28 de agosto, ¿cómo ha sido el trabajo de los salubristas desde su experiencia en La Guajira, más exacto, en las comunidades? Je joolu'u, eesü tü palajatkat asakiraa sümüin tü jietkat Sonia. Saa'u shialennüin na'yataain na wayuu achajaakana sukuaippa noumain süpüla anaa, aa'innajatkat so'u 28 nükalia kashikai agosto. ¿Jamüsü sukuaippa na'yataain na wayuukana sainküin napüshi? Cordial saludo. Agradezco la oportunidad para resaltar la valiosa labor que realizan diferentes líderes sociales, académicos y comunitarios con relación a la salud y el bienestar de las poblaciones. Hoy conmemoramos el compromiso por la vida y reconocemos el valor de una práctica social que desde diversos lugares aporta día a día a la construcción de justicia, equidad y democracia en nuestro país. El trabajo del salubrista ha sido arduo en defensa de la salud y el bienestar de las comunidades. Mas, sin embargo, en nuestro departamento, la mayor parte de los proyectos o programas han sido más investigativos que de acciones permanentes y continuas que contribuyan a impactar el estado de salud de la población. Entonces, es necesario luchar porque las políticas públicas, programas y proyectos consideren los análisis de situación de salud de la población, pero especialmente reconozcan la voz de la comunidad para garantizar que efectivamente se logren los resultados esperados. Anuuka joo sünüiki tü jietkat, shi'ipajee joo tü asakinnaa aapünakat sümüin. Tasaküin jia jüpüshua'aya, anayaawatsü saa'u yaain taya jümaa süpüla aashajawaa soo'opünaa na'yataain na wayuu achajaakana sukuaippa noumain shii'iree anaa. So'uka'i wayalerüin nanülia saa'u na'yataain sümaa napüshi otta eekai eein ne'e, süpüla eeinjatüin anaawaa, aleewaa, süpüla paa'inwainjanain waya. Mayaainje yaain sulu'u woumain Wajiira tü aa'innakat sütüma alijuna, shia ne'e achajawaa sukuaippa wane kasa tü nnojotkat ja'yain. Cho'ujaasü eein wane a'yatawaa eekai müle'uin ja'yainjatüin sainküin wayuu maleekalia otta shiainjatüin talatüin amaa wayuu otta aapünüinjatüin nanüiki na ja'ijaakana amüin tü müliakat ee'iree naya, jiainjatüin kojutüin atümawaa tü nachuntakat na wayuukana. Este es un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Si tienes tos, fatiga y debilidad, dificultad para respirar, molestia general, fiebre mayor a 37.5 grados, secreciones nasales, comuníquese inmediatamente a nuestra línea COVID 317-639-6197. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Pütchikat tüü süma'anajeejatü tü EPSI-kat Anas Wayuu. Müleka poonojule, ke'eke'etüle paa'in, matsüinre paa'in, isale püchiki asanalaa paa'in, aire pi'iruku süpüshua'aya, otta yaletüle ma'i oushua'a paa'u, süsa'wajüle suulia 37.5 grados, shunuire pia, peenajamaata maalü sulu'upünaa kachueera süpülajatü COVID, shia 317-639-6197. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia tü aleeyajawaa COVID münakat. ¿Cuáles son las características que debe tener un salubrista para llevar a cabo su labor didáctica con la población y más en estos tiempos del COVID-19? Wane asakiraakat sümüin joolu'u tü jintutkat Sonia. Jarat nukuaippainjatka wane wayuu ni'yataweere sümaa nuumain süpüla achajawaa akaaliijünaa otta maa'u naya su'unnaa tü aleeyajawaa COVID-19 münakat, jamüinjatü nukuaippa. Indudablemente, no podemos negar que el COVID-19 ha tocado la conciencia de todos nosotros, de alguna u otra forma. En estos momentos, las comunidades, tanto indígenas como no indígenas, tienen temores, hay temores, hay ciertos mitos, ciertas creencias con respecto a la enfermedad como tal. En las comunidades hay temor porque desconocen la enfermedad. Muchas comunidades o miembros de comunidades no quieren salir, pero lamentablemente se ven obligados a salir porque tienen que buscar su sustento, tienen que buscar alimento. Y acá lo importante es el diálogo con la comunidad, brindarle información sobre las medidas de prevención y buscar que al final sean la misma población, la misma comunidad que tome sus propias decisiones. Lo importante es que la comunidad haga las cosas o tome las acciones, haga las acciones pensando que es un bien para ellos y no porque otra persona o un profesional se los diga o se los imponga. Entonces, ahí es importante que el salubrista sea un líder capaz de interpretar los ideales de salud de la población y concretar esos ideales en acciones que promuevan el mejoramiento de la calidad de vida de las personas, las familias y sus comunidades. Debe además también tener la capacidad de escuchar a la comunidad y lograr que la misma comunidad haga parte de la transformación de su situación actual o de sus realidades. También debe ser un soñador incansable, consciente que cada acción, por pequeña que parezca, suma y cambia vidas. Anuuka joo sünüiki shi'ipajee tü wane asakiraakat. Watüjaa aa'ut sünain keemain ma'i tü aleeyajawaakat, mmotsü wayuu otta alijuna sheema süka nnojolüin müin wayaawatakai saa'u, müshii na wayuukana sümüin. Nainküin na wayuukana, joutsü tü mmoluukat süka nnojolüin ma'i natüjaain saa'u sukuaippa tü aleeyajawaakat. Nnojoliishii ojuitteein, nnojoliishii o'uneein sünain e'reje'eraa. O'unüshiisa'a ne'e naya mojusheeka sünain asaajaa tü nayaalujutkat. Ja'ijaakalaka namüin shiain aküjünain süchiki jamüinjatüin naa'inmajaaya otta nayainjanain akumajüin sukuaippa tü kee'ireekat naa'in, süka jamüin, naya atüjaaka saa'u tü nakuaippakat eere naya. Chi wayuu eekai ni'yataweein sümaa nuumain sünain waneeinjachi wayuu kamaneeshi, aapüinjachi pütchi tü münakat nümüin otta yaajee jia müinjachi namüin na wayuu ni'yataakana amaa. Nnojoishi pülayaainjachin aa'in suulia wayuu, niainjachi awanaawajüinjachika saa'in wayuu waneepia, nia a'wanajaainjachika wane akuaippaa süpüla eeinjatüin anaa, lotoo otta wanaawaa. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, seenajirüin jia jüpüshua'aya wayuukana süpüla eeinjanain jia sünain aapajaa süchiki soo'opünaa shi'yataain Anas Wayuu so'u juyakat 2019. Ee'iyatüneerü sulu'upünaa tü kachueera Facebook Live münakat so'u ka'i 10 nükalia chi kashikai septiembre las 8 watta'a maalü. So'u ka'ikat tia, aküjainjana waya süchiki tü wa'yataain müle'uyuukat maa aka saa'in sukuaippa tü a'yatawaakat süpüla e'rajaanaa, aküjaa süchiki neerü antaka otta ojuittaka, otta jukuaippa sümaa eeinjanain jia wa'aka süpüla talatüin jaa'in sümaa tü a'yatawaakat. Süchiki tü e'reje'erüle eekat wamaa, otta müsia waneeirua a'yatawaa eekat wama'ana, wa'atapajüin jia süka ja'ijaain jütüjaain saa'u tü a'yatawaakat, otta müsia wa'atapajüin pütchi jünainjeejatü, sünouktaainjatkat atüma wa'yataain, otta lotüinjatüin shia ji'ipajee jüpüshua'aya. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. ¿De qué manera han trabajado los salubristas para romper los paradigmas culturales y el trabajo de la medicina tradicional con la occidental? Wane asakiraakat sümüin joolu'u tü jeefekat: ¿Jamüsü sukuaippa süpüla jaa nümünajachin amüin wane wayuu eekai ni'yataain sümaa wane mma otta sümaa sukuaippa tü sunu'usekat wayuu? Es muy importante y fundamental conocer a las comunidades, sus costumbres, su cosmovisión y valorar las acciones y prácticas ancestrales que por muchos años han contribuido de alguna u otra forma a la supervivencia de la misma población. Durante los últimos años se han venido trabajando en encuentros o diálogos de saberes, pero se requiere un respeto y un reconocimiento por la cosmovisión de los pueblos indígenas y permitir que sean las mismas comunidades que identifiquen qué acciones requieren complementariedad terapéutica o una transformación de sus prácticas culturales. Palajana'ale'eya nümüin wane wayuu, sümüin aka eeinjachin jaa nümüin namüin, che'ojaasü ma'i shi'nnaajünajatüin tü mmakalüirua, tü nakuaippakat, tü kojutkat natüma sukuaippa laülaayuu napüleerua, tü katakat atüma no'u maa'u naya. So'u juyakat tia alatakat, eeirü yootoo namaa na laülaayuukana atüjaakana saa'u tü akuaippaakat, kojutkana atüma pütchi, na eemeijaliikana, na outshiikana, na aa'inmajakana wane akuaippaa waneepia suulia amüloulia. Este es un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Si tuviste contacto con alguien que es positivo para COVID, comunícate inmediatamente a nuestra línea COVID 317-639-6197. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Pütchikat tüü süma'anajeejatü tü EPSIkat Anas Wayuu. Müleka pütüjaale saa'u sünain nümaajachin pia wane wayuu eekai kanain tü aleeyajawaakat, eenajamaatüinjana jia maalü sulu'u kachueera süpülajatü COVID, shia 317-639-6197. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia tü aleeyajawaa COVID münakat. ¿Cómo ha sido el trabajo con las comunidades para llevar los mensajes de autocuidado, de prevención, para que se tomen en cuenta y se practiquen en cuanto a los cuidados del COVID-19? Chiiruajatkat asakiraa sümüin Sonia: ¿Jamüsü sukuaippa shi'yataaya namaa na wayuukana süpüla naa'inmajaainjanain suulia no'ttüin tü aleeyajawaa COVID-19 münaka? Para llegar con la información a las comunidades, las diversas instituciones se han apoyado en medios masivos de comunicación, como la radio. A través de cuñas y programas radiales se ha llevado información a la comunidad. Estos también son traducidos en lengua materna para que sea de conocimiento de las comunidades indígenas. Pero también es importante resaltar que desde Asocabildo IPSI se ha realizado un trabajo en equipo con nuestros guías bilingües, auxiliares de salud pública, trabajadoras sociales indígenas, que han apoyado el proceso de educación, información y comunicación al interior de las comunidades, así como también en el área intramural de la institución. Y cuando hemos tenido situaciones, digamos, de comunidades que se niegan a la prestación de los servicios, pues hemos tenido la intervención y el apoyo de nuestra jefe étnico y cultural, quienes dialogan telefónicamente con las autoridades tradicionales y con los líderes. Eso ha sido fundamental para poder llegar con la información a la comunidad y también escuchar de ellos sus inquietudes y poder resolver sus dudas. Palajanaa süpüla nayaawatüinjatüin saa'u na wayuukanairua süpüla naa'inmajaainjanain, shia che'ojaasü ne'raajüinjatüin nakuaippa na wayuukana waneepia süpüla achuntünajatüin tü akaaliijaakat namüin. Tü akaaliijaakat eesü a'walakajünüin sainküin tü pütchikat sütüma tü a'walakajütkat pütchi raawia münaka, otta müsia tü waneeirua kachueera, tü na eekanajaa ama'ana, naya aapaka, naya e'raka. Otta nütüjüinjachin wayuunaiki süpüla yootoo namaa na wayuukanairua, süpüla ekirajawaa namaa soo'opünaa tü ja'ijaakat namüin, maa aka süntüle e'reje'eraa nama'anamüin, nnojorule nacheküin, aashajawaa tü akumajüin tü akuaippa. Aashajaanajana amaa. Maa aka sukuaippa tü, chi autoridadkai, aashajaanaka amaa, nnojoire nia chi líderkai otta chi eekai ni'yataain namaa na wayuukanairua. Maa aka tü shikiisükat akuaippaa wamaa chaa sulu'u Asocabildo, aashajaasü namaa na laülaayuukana, aashajaasü namaa na shikiipü'ükana süpüla lotüinjatüin sukuaippa wane a'yatawaa eekai nnojolüin nayaawatüin saa'u, süpüla anainjatüin shia lotüinjatüin sukuaippa natüma napüshua'aya. Tü EPSIkat Anas Wayuu, seenajirüin jia jüpüshua'aya wayuukana süpüla eeinjanain jia sünain aapajaa süchiki soo'opünaa shi'yataain Anas Wayuu so'u juyakat 2019. Ee'iyatüneerü sulu'upünaa tü kachueera Facebook Live münakat so'u ka'i 10 nükalia chi kashikai septiembre, las 8 watta'a maalü. So'u ka'ikat tia, aküjüinjana waya süchiki tü wa'yataain müle'uyuukat, maa aka saa'in sukuaippa tü a'yatawaakat süpüla e'rajaanaa, aküjaa süchiki neerü antaka otta ojuittaka, otta jukuaippa sümaa eeinjanain jia wa'aka süpüla talatüin jaa'in sümaa tü a'yatawaakat. Süchiki tü e'reje'erüle eekat wamaa otta müsia waneeirua a'yatawaa eekat wama'ana, wa'atapajüin jia süka ja'ijaain jütüjaain saa'u tü a'yatawaakat otta müsia wa'atapajüin pütchi jünainjeejatü, sünouktainjatkat atüma wa'yataain otta lotüinjatüin shia ji'ipajee jüpüshua'aya. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Para cerrar con esta celebración, por favor, Sonia, envíe un mensaje para todos los salubristas en su día. Wane pütchi püjüteekat namüin na wayuukanairua a'yataweekana sulu'u wainma mma maa'ulu yaa saa'u tü nakuaippakat. Finalmente, a todos los salubristas en su día, mi admiración y respeto. Les animo a que persistan en sus ideales, en sus sueños, y deseo abundantes bendiciones de lo alto. Vale la pena proteger el ambiente, la naturaleza y cuidarnos los unos a los otros. Müsü sünüiki tü doctorkat namüin joo yaa: Namüin napüshua'aya na wayuu a'yataakana waneepia, achajaakana sukuaippa anaa sümüin noumain, mma na'ünnaajatkat. Saa'u ka'ikat tüü, wasaküin jia: Ana jia ne'ipajee na ji'yataakana amaa. Kasataalejese anain sukuaippa tü kee'ireekat jaa'in namaa na wayuu ji'yataakana amaa. Jaa'inmajiraa waneepia otta jaa'inmaja na wayuu eekai eein ne'e ji'rakana otta na jümaajanakana waneepia. Este es un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. ¿Sabes qué hacer en caso de tener síntomas del COVID-19? Ingresa a nuestra página web www.epsianaswayuu.com y conoces todo acerca del COVID-19. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Pütchikat tüü, süma'anajeejatü tü EPSIkat Anas Wayuu. ¿Pütüjaa aa'u kasain paa'inrüinjatüin müleka süntüle pünain tü aleeyajawaa COVID-19 münakat? Pikerolo sulu'u tü kachueera web münakat sünain www.epsianaswayuu.com. Yaa yaa pi'raajee süpüshua'aya soo'opünaa türa aleeyajawaakat. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia tü aleeyajawaa COVID münakat. Muchas gracias a nuestra invitada, Sonia Urariyu, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes de Olímpica Estéreo por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes para hablar de salud. Y recuerda que juntos gestionamos salud. Anayaawatse joolu'u saa'u tü jietkat Sonia Urariyu saa'u süküjaitpain sukuaippa ni'yataain wane wayuu chi kee'ireekai aa'in eeinjachin nia sünain akaaliijaa nüpüshi sulu'upünaa mma eekai pejein nünain, kaaliikai apüla wayuu. Anayaawatse joolu'u jiakana jüpüshua'aya saa'u jaapüitpain tü pütchikat jütüjaain saa'u kee'ireere jaa'in makat aka tüü so'u wane ka'i. Jialeerü jukuaippa, jialeerü jukuaippa jüpüshi. Anasüja joo aka eeinapain jia jütüjaain saa'u. Wa'atapajüin jia piennakat tüsena sulu'upünaa tü a'walakajütkat pütchi Olímpica Estéreo. Jütüjaa saa'u. Jiakana otta wayakana, aashajaashii waya süpüla anaa sulu'ujee tü EPSIkat Anas Wayuu.